Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. La caseta de teléfonos. Ar nguntsꞌofo. Ar nuya ar nzo̱ngwate. ¿Dar tsa̱ gi jaki ar möte gi xiku̱gi, tema ar ndöngu hyandwi nunu̱? Ar yoho ar nzo̱ngwate. Nunu̱ gehnu̱ ár nguntsꞌofo. Ar nuya ar nzo̱ngwate. Ar na za̱, pe ¿dar tsa̱ da tsꞌo̱hni ir ꞌrangdi? Ar na za̱, pe ¿dar tsa̱ da tsꞌo̱hni jar Estados Unidos? Ar yoho ar nzo̱ngwate. Hindi pödi. Hindi pöka. Ar polisiya. ¿Gi honge nꞌar ntsꞌofo pa da ntsꞌofo ir ꞌrangdi? ¿Gi honge nꞌar ntsꞌofo pa da ntsꞌofo Estados Unidos? Hö, ꞌbu̱i nuꞌbu̱, hyandwi, hö di ꞌbu̱i. Ar nuya ar nzo̱ngwate. Di jamödi, xi di jamödi.